Lo pasi bana. Ya, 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 ya. Hey, that is lovely. Tadi apa ne, ma hesara? Ola ne pada le kina. Si ha tala bana, si sa selu ina na so mena. Si mi kare tu tru men kan. Iya. Oke. Sing nyap, sing nyap. Si polo do pona ka. Oke. Okay. Ya, tanda. Primero selalu lisa semi. Ba bicara lisa saya kutuna, sama sabi chora kuneki. Sida hadir pi sina materi keti nama ချစ်ခြင်းမေတ္တာ, no? ချစ်ခြင်းမေတ္တာ hene ma kaya tima, hina te moni he. Te moni he te moni ma. Te moni lu. Te moni lu hene ma, au pute hene ma. Te pila? Oke. Te moni kita utu hene ma, hi kuba na kana, atai che ma mate, hi kudo na. Kabra uhina hipu be puku ema te moni oto ema tai cha mande be. Tai cha hipu be puto. Pe mara pe kuna si te moni lu oto ema mi opya che lu do to ami kuna. Na. Tera te moni he de kuna ma yi chi ne. Ne tera te moni he de kuna ma. Kada hara mesina lo che, lo che do a te moni na. Alo no, alo che no. Alo che mete hene ma. Ya, pe pusi ke pa pe si ji ne no na ni he. Ala la la singi pa to. Ne pya ni to lu ra. Ami ke de. Me pe pe pa to. Ami na. No. Da pya ke no lu no ma. Me to ya lu te su de che do ha. Te moni te si ji ko na bo bi lo pe be se ku cha. Na, pe me ta ba lu te su de che do na pe ma pe ku na. Pe me ta ba lu te su cha do, su to a shu ja pe pe na. Na, a ra shu ja pe pe na. Na pya to ne lu ra, ka le lu e lu. Pe me ta de ke ra mi ya ma de. Ne, te moni na mi ga le ma de. Ta ka le. Te ra te moni na ma lo che ku kya ne da pe to be sho te fu na. Sikle shove hina tana na mape ukeru na tana. Na. Mena dera te moni he ko la ga. Da te do gu bebe, da mita su gu do bebe. Da pe te pre te pre na po na me ple gu bebe, pe ji pu ple gu do bebe, pe to be sho te na mare. Te mo. Te mo ge da u to ene ma si me te na ke de ve, Yesu Kri ma he po na no. Te moni he na mama te he mena. Te moni mama te. Te mo he na mama te. What is love? Ena kulatin. Love na question. Te moni he mama te. Moni chobra. Chobra na moni pe. Tera pe mo to pe to ana to pe chena da che to bate ya kwelu pe kwelu do ha. Kwelu pe. A moni pe moni do ha. A moni. Tora chobra hene ma a moni bu bu ra pe bona. Tora chobra moni bu bu ge pe, he bara pe singi ga chobra te mo, he bara pe ta plota shi ye lu, he ge ya na. Pe ye na ke ye na wa. Pe ta plota shi ga lu, he ra, pe singi ru ga lu chobra te moni, pe he ge bara pe ta plota shi ye lu na, ta fo ke pe me klu lu na. Pe me klu lu si, pe me re lu do si, o na. Ana ma, da si me ta ke lu chobra te mo na, si singi ta ti la chobra te mo na, si me ta ta ni ge bara. Arre si baro si ich hanu no no. Na. Baro si ich hanu no si no ma ta ta si no ma ni no. O ma ro si no he no ni. Ira ti mu he ne ma ve shu ne. Ve ko dai ma ve mu che na ke ye do. Ma ne ta kya no ko e. Ta kya ma ve mu che na ke ye do. Ma ne sa ne ba ve si ni ka chok re no ko. Ke ye mu ve be be ke ye mu ve do be be. A ta la ba si ni la to no ma. Ta no mu du du che lo na ve ni e. Ve si ni ke no ro. Ve si plo ko no ma ve de o de che lo. E si mi ve ti he ti no ko. Mane da vene kya na ma si bi ne ma kle ni. Na. A to ra ke me klu me kya ma me klu ke me klu du me. Ma da. E lo me klu si la do na. He ya so ra be be he do be be pe lo he ma pe pe he ka de ve no. Upo ma, tu ra pe si ni ta ti da ke lu tu ma o klo ma la. Ti mo he na ko no. Pe si ni ta ni ho da pe ga cha ba ti mo ba ro. A ma ne re ne pe ba ro pe he me ta to re ga ye da. A mu me ma pe chai to na de fre ne ma. Ti mo he ma cha ba ti mo na ma pe te ni to ra. Ve chai to pe si ni ne ma. Pe me ta chai to ga ye do a ta de ke na. Ke da na pe me na he ne ma ta de ke ma ti na ma se ke na cha ba de plo ra cha pe na pe ni mi lo ma ne. Kya. Li kya lu. Chomre mo uplo uplu lu lo kya kling alu wani. Ahi ko. Ahi do. Moni lu ke ye li me tara si ba ko be chira ahi da. Kune ra ani ki da ke ye uplo uplu lu no ma mi ma de. Primo uplo uplu kali ma primo na mi ma de sinya. De ye yo na. Ne ke no de ke da sinya do. Prikule uplo uplu no ma mi ma de. Bapa, bapa uda fre. Ada klo na? Ada klo ma ti mua. Ti mua ma do. Ada klo mo hina ti pio na. Ti pio ti pa. Ke mina ku kya. Ayi chi ne ya ti mo ena ma. Ma pe sinye. Chopre na ma ema ti mo na. Chopre ma ema chi chi mi ta ni. Ema a primo bu bu pe. Tora ti mo hina ma ku ke ba te che ba ti na ma. Ti mo hina ma me ta ti su to na. Te moe ne ma a kwilu chena. Te moe ma te si plo tu chena. Te moe ne ma te kesi do wena. Te moe ne ma o hina a te te dipi che o go he. Te yukle yuklo ne o go. Upo ma ne primo na a to kone to ene ma a ma moni ne ma a moni ne to. Moni ne to. Nde pe kube be ato kona to ena ma ma moni ne to no. Ma dolo to. Cha ma cha lima si plo kona teni bu yenge. Kira pali. E cha to pali ma teni bu yenge. Ma me te hene ma da la ma moni to na. Na. Ena. Te moni hene ma. Te moni hene ma. Ma te yukla yuklo lu te isholo te shoma lu si te salo si no ma te moni no. Kera shomani na a pusi to kera shomani lu to ai salo to no ma moni lo. Nama ke ye moni lu to no. Pia ya be ke ya be lu ya be sena asiri lu an. Mena ke ye ura mena me ra to. Da jeje ma hita tu. Da jeje ma se na hita tu ne. So jeje ma se na mi su si su ta ne si plo. A mi ne ma ma ke ye da te pe ne ma moni ne na. No. Te buri ke ni. A mi su si su sa hita tu. No. Uina. Neme mi de jojo ma. Upo ma, mi na vina ma. Me o ma dai mai bigi jilu bigi jilu da. Me o ma mai bigi jigi jida. Osu he ba na shi ke ma. Fra sin se te. Ka to ene ma, a kopra kopra da. A fra. Hei da ma fra fra da. Fra fra na. No e da ma fra. No no ne te ki ma fra le ya. No e di ma fra. Chara kle lo ma fra mina. Ana ma asit hi ma to no. Ana ma primo e bigi che pe kui bigi che ma to no. Ama moni lu ro. Asi no twa ke na lu ba hi lu na. Asi no twa lo ma de ba si ni lu ba. E ma si no ere na lu ra hi ke che a hi lu na. Tala ba si no re ka lu na ni. Abe hi ne a. Tera ke yena me tache kana a moni vera hi vena me tache ra ke che mo ke che pe ke che he lu. Ra shi thi lu na. No, a bi cho mo ne mo na da kra bang kula sa. A kra ba na ma na mo li na mo na. Oh, kle thi lu ah. Anya la tu no. Amo da la na wa ne sinye to kya ta ke na. Okay. Mena dera okay, mena chichi mi ta hi na ma ye chi na. Ke. E paro samlo na. Te moni na ma se na murka na ve. Murka dashi no. Murka ene ma duna ma de. Dashi na. Te moni ene ma se na dashi upan. Na. Murka na to de to dashi bro ma dugo. Murka na dashi ke ko ma pede she ma pede cha juno dashi ya. E chi she mi na. Se e chi ali she murka ma dashi lo ma. De she ri ma. De so jo de le de so jo. Murka na ma dashi lo ma uli ta she ma do. Murka dashi lo ma u be cha cho ka dashi ba be ka juno na, no. Tera te moni na lo hene ma uli e chu ye du na ma no. Pe to be sa sa da ke lu. Te moni na. Ke be paro so no na. ကားသည် အစမှ အလယ် ဆုံးတိုင်အောင် ဓာတ်ဆီအားဖြင့် မောင်းနှင်ဖို့ ဖြစ်သည်။ အစ၌ ဓာတ်ဆီအားဖြင့် သွားသော်လည်း အလယ်လောက် ရောက်သောအခါ ဓာတ်ဆီ ကုန်သွားသောကြောင့် လူအားဖြင့် တွန်းဖို့ မဟုတ်။ ထိုသို့ လူအားဖြင့် တွန်း၍ မတွန်းနိုင်သောအခါ လမ်းမှာ အရှုပ်ဖြစ် ကားကြီးလည်း ဖြစ်သွားဖို့ မဟုတ်။ အဆုံးတိုင်အောင် ဓာတ်ဆီအားဖြင့် မောင်းနှင်ရမည်။ ဓာတ်ဆီ ကုန်နိုင်သောကြောင့် ဒိုင်ခွက်ကို ဒိုင်ခွက် ကြည့်ရမည်။ ဓာတ်ဆီ လျော့နေလျှင်လည်း ကြိုတင်ဖြည့်ဖို့ လိုအပ်သည်။ Mana no. Murka na ena ma da ke lu tu da, a chwa de di tu da, ali chwa ka be ngi na ma alu ngare. Asi lu dasi. Da pe cha ka lu lu ma sa na dasi ba de pina. Da pe ji ke lu chwa na ma sa na dasi ba de pina. Mana pe via he ku kya te pi pi na me de. Ayo ya. Ayo ano. Na shi ma ba ma ro. Na shi ma ba ma to. Ne no ya ku kya ta pi pi na ta ya bu na ne bi me ma mu ta na ga. Ma ta shi mu ta de mu de ka ku na. Ara ku tak la me ya no ma o sha ba dashi lo pe. Singe ma pe to bi cha se ba me re sa na. Pe video du video da be shai pa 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 shai ne ma to pulo ma to to a me bisi ya, no. Mira murka ine ma apia ma do no. Apia ma do ma dashi bu do no. Tera ချစ်ခြင်းမေတ္တာ hi no ko. Ni ne ma ke yena wa te moni luna a oto ma ma do. Ma ke yena asi ti so te pa to no, na. Tera ana ma mina ve plegu bebe, ခရစ်ယာန်အသက်တာ bebe, အသင်းတော် ku bebe a lo ana te hino. Tora puna mo pe plegu bebe a lo lu ma te hino. A lo lu ne te moni hino. Te moni hino ma te kesi do te si plo tu na te he ko he te te sho lo si te sho ma lo si te yukle yuklo lo si. No. Da puna na ma kuku pa de na te hisi. Mahaya hina na. No, mina tira. No, mina tira. Mana te moni hina ma au ka bana mio mio ni. To mio ma a moni na sadi. To mio ma a moni na ဝိညာဉ် de kya ba. Era moni na sadi na ma to por ke ma ku ku ke da pa no. Ma me de sinya. Asi to ko ma oche, a to ko ma oche. Bra i bina se na ni da lo ti do ase na ta te mi che na bra. A hina hipi bra ku ku ke pa ma oche de. Ana ma moni na asui e thai di no he. Tera pe moni na pe sui pe thai di na kharu ni ara do ni. Ara do. Tera pe sing ni chop re tu ma pe moni lu na pe sui pe thai di na wa kharu tu no ara do tu. Sa ke na u pe mi ke lu na ana na go, no. Pe no mi ke lu na ana na go he. Mane pe moni ke lu da ဝိညာဉ် de kia ma chop re ti me thai kia ချစ်ခြင်းမေတ္တာ na. E ma a lu na gu ku ke pala pa do, no. A lu na gu ku ke pa pla do. Ao pe i be ani te lai tu ene ma, pe ke sui do be lu, pe si plo tu be lu, pe i sua lu, pe i se lu si, una klo ko he, e si plo tu si plo ya na u ko. Me na dura te me che me ka si da si no. A la ko vi de du me, no. Te blo pe pa bo sa me, ခရစ်ယာန်အသက်တာ၊ ခရစ်ယာန်အိမ်ထောင်၊ မိသားစု၊ အသင်းတော်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာဖြင့် စတင်၍ အဆုံးတိုင်အောင် မေတ္တာဖြင့် တည်ဆောက်ဖို့ ဖြစ်သည်။ ထို့ကြောင့် အရာများကို တစ်ခုချင်းစီ။ Ke me na. ခရစ်ယာန်အသက်တာ hi na ma pe ti u sa pri na be be, pe မိသားစု be be, အသင်းတော် na be be, pe to be sa pi te na ma de. ချစ်ခြင်းမေတ္တာ။ Alo, kure. Tera be ne papa, na, be be sa te na ချစ်ခြင်းမေတ္တာ na. Ke, ana ma si hi ma ma de hi me na. Be be sa te na ချစ်ခြင်းမေတ္တာ, hi na ma si hi ma de. Be be sa te na te mo he ku ga. Be be sa te na chop re. Ku ne ki na ga. Anya to da sa la te ya ne sa ku ku na ma hi na no. မိသားစု ma chop re i chop to ma ka de we hi na no. Tera pe ki ya ne to po re ke na pe sa te pe မိသားစု na te hi ma. Ve ma ta kya ve sing i la chop re do na ma, na. Ve me i sa te ga ve မိသားစု na ma ve te ni ve te a to a no. O ve primo na a to a. Ve me te ve te a to a na ba ve si pya de re chao na ve. Na. Ma ve si plo tu be be lu ba. Ama do ma si plo tu be be ve ba ve te ni lu no. Ve me, na, ve me tu ve a to a de che ve, no? Me na dura pe ki ye na. Pe amna pi pe chot pe မိသားစု na pe chot me u na ni ha. Mane te hi na ma chot na te hi ma azu a pe nya o si te ma chot na ma de. Te hi ma chot na ma de te hi a. Ai chot na pe nya o de hi, chot na zu de hi. Te hi ma chot na a to o de hi. အမျိုးမျိုး ko ha. Ve ma ve sing ye to ku kya ve me chot la na a to. Ane ve sing ye ka ke chop re ku kya ye ya ki ka ka ma. No? Bera tu ra. Ada klona ma, u hina te mo ga, pe sa te na zu si te si e to a si na klona. Ama u hina te mo ga, te mo ma to. A to a na lo, hina ma, a to a ka, si ji ba. Ke da na pe sa te na zu na, zu na lo, u kre ka, hina ma, si ji ba. Si ji ba to. I sa te na pe nya na, u ba ma mo kre, no, ke ba ko no to, hina ma, si ji ba. Iba do. No. Me te na, mane, bebe i chot na ma de hime na. Chomre. Bebe i chot na, chomre na. Te na, pita kya na ma pe sing i chomre do na ma, myo so pe me, pya me lu, lo lu ni ha. Ana ma ta kya na pe sing i la chomre do na ma. Mane ku ne pe sing i chomre na hine ma. Pe ki ye na ma pe tu o le si lo pa ve, pe tu sing i ka ve pa te mi si ple. Chomre te lu bi na ku kya. Te hi ma no cha ya ha, mana te hi ma tu sap tu te pa mo te hi mi no ni he. Mana no cha ba te no cha la do ma me de pisa la do. No pisa la do. Pisa na ma no cha ke na. Mana pi u sa fi no ka pa pa ro, o cha ba da ka sa no ka pa pi. A na ma a du lu te ja pi ma. Ta ka kya pi u na chop re tu, chop re pa tu na ma. A so pa so re ba te, a ye ba te na. Ku ne chop re pa na, ku ke ba te, me bu pi li me ther ma. Chop re te mu a cho ye no he. Me ne de na chop re na wa. Ne da a bi pa bu na. A te na hi pu pe pu bi bi, a te do bi bi. A te do de chop re pa tu na, ko ma ka de de no. မိသားစု de chop re pa tu na ma ka de de. Ta ba ra na, pa te na de. Kriya te ta hi ma chop re pa tu na ma ka de de no. Tera ite nama bebe sapiu nama we. Chop re. Dai kelu ke nama. Kaba ucha kayiti e panya ti nama himede. အစဦး၌ ဘုရားသခင်သည် ina no, ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို mare ဖန်ဆင်းတော်မူ၏ ina. Kelu kena ma chopre ina. Kune no ro. Kelu kena ma ve. Pide pini tiro peta na te lo ma no. No. Tiro pe ta te bi chopre pu ina ma o ma chopre. Kune ve ta kriya o a ve lo bi chopre. Pe ko to bi mo li o a lo bi chopre. Me na pe to be te ni te be e kona. No, ama pe Juda si no he. Ke pe me pe me sa me kriya teta. Patena kriya teta ma. An ma ke re ni bi to a te mi si plin klong ni no he. Ke pe pasa me. Kriya ateta di, Kristo i ateta psi di. Kriya ateta hina ma mo piti usa prive. Ke Yesu Kristo usa pri hina ma mo pi usa pri beve. Mana ni. Tera Yesu na kira na apa to ene ma. Kriya ateta na pi mi bi to no. Toro pili le plebe miguna Yesu pa to chopre pa to ma pili le plebe a. Le plebe to. Na. Tobra li moni lu hena si chopra pa do ma pe moni bea. Moni be do to na pe ke yema. To pona na pona so pona li pona ama ke yere na. Yere ma de ma no. Te de ni so pona. Li pona a po de bea. Li pona ma. No. Li pona. Na to po ba na. Ahu pun lui na. Te te le ganda por pona ni la zona sa. Ani na. O le na pona pona ni le do. Be be no ise le ke da sa. Ma kelu ke ma chop re na suru pa ke lu ga. Kelu ke ma bela la pie ku kya. Ayu do no ve ma una ve. Me da mana. Me da mana. Tira ve hita ve hia ni ha. Ke ye no ayu shi a mi si ti che na ma de. Te na chop re pa to no mi na ma de no. Oh, tui si mi jong na. Ke ye ni. Mana chop re pa. Kana pi ku kya a ne bi ese luna ne pina. No. Ama ma. Oh, ama to ma. Oh, ne bi mi luna. No. Ite ma ne bi o ta le lo kana. Ma bi te ma. Uhina ka ya be si ki ple na be si ma ne bi mi ma de. Ne bi ple la. Ne ple la ka ya be se ki ne ma mo be te su be. Ma me te ta la ba u ple lu be se na mo be ple be asi ni to la ko o ple ni. Ni ne ma pa u si te lu ple lu ba ro. Pa klo be mo pe a pli jo na ni. Ma te pe a te ni na ni. Pa ta pli ne la ku se da be se ki fra e ba pa pe ja mi la na ma. Mo be te su be. Ma pe be se ki la pa na e na. No. E de mui na sip lo du ne ma ne lo sip lo du sia. E de mui sip lo du a ne ku si ka ka ma mo be te mi kra ka be. Ma be te mi kra ka na na. Me te na ချစ်ခြင်းမေတ္တာ he na ni chop re u tu he na ma. A be se ki a te mui te me na le ma na. A ni do. Pe te ne chu lo ba chop re pa do ma. No. Mene dura ayi chi ne cha pe tiu sa pri guna. Kri ya ateta hina ma. Ke ye ateta ma do no. Ne tiu sa pri ma do. Mo pe tiu sa pri di be. Yesu tiu sa pri di. Yesu tiu sa pri ma mo pe kra be tu du be be. E du be. Pe kra be ga do. No. Ke pe pa po sa me. လူအားဖြင့် အဘယ်သူမျှ ခရစ်ယာန် မဖြစ်နိုင်ပါ။ ခရစ်ယာန်သက်တာသည် ခရစ်တော် ရရှိမှ စတင်၍ ခရစ်တော်၏ အစွမ်းအစအားဖြင့် ဆက်သွားဖို့ ဖြစ်သည်။ နာမည်ခံ ခရစ်ယာန်များသည် ခရစ်တော် မရဘဲ မိမိတို့ အစွမ်းအစအားဖြင့် ခရစ်ယာန်သက်တာ တည်ဆောက်ကြသောကြောင့် လုံးဝ မအောင်မြင်ခြင်း ဖြစ်သည်။ Mena, အများအားဖြင့် kri ya ateta na ma Yesu te usa pre de na pe singi to ku kya. Te hina ma ereno. No ereluni. Mi puna ano hiluna areta gani. Ke ye huna huba mini ne hichelo. To. A e ma la huna. No. Tora ke ye la huna si la huba mini ne luna. A e ma la huna. Ke ye lo na paro ne bugu bani, a e na ma bua. Ano ma lo e, a e bate e. A lo a le klo lo ma be lo e. No. Tera o hina ke ye da ni be Yesu to hina ma. A e chu e re na ko a de ye o ne no. Kri a te ta e no. Ke ye da e chu e re na ma ke ye u ti ko de si sinya. Ke ye u da si to a to re. Tore ma mo bi cha mo bi si mo bi cha mi mo bi cha e re bi che kuna tore bi. Te pre do. Mane erani, mirani, mimini, imini, umini, echuni, no, acha sani, ahi luna ni. No no te da re na re re re. Are ne. Mane, chobore pa tu hene ma. Pino de hina ma thoma de. A thwa ke ma de chobore pa do ma. Ese na chobore na, se na pe hina no. Se na pe no ese lo na chobore na. Tira pe ke ye hina ko. Chobore pa to hene ma pe ere de na pe ni na de hina ma. Ese na pe si ese na mo be. Chobore. No, a yi chi no, di no e re ve hia na yi chi ne. Ma me de ma, te su pu he da ra, a e re ma thwa ve mo ve. Te su pu ve, a thwa te Yesu a te ta to, a thwa te Kri a te ta to. Ke ye ngi ma thwa ma thwa ko. Ma ne chop re ngi ne ma thwa ve ma de. Chak lo ri ga ve, a chak lo ri ga ve ti u so pi me de ta pe a hi pi ba cha ba. Ve pa, pa no do ve no ve no va do. Cha ese ri ga ve mi de, a hi pi va cha va. No. Mane da pe ni be ni ne kri de hina, hina ma. Pe do be. E mi go de. Pe be e mi go Yesu na. E mi pe e mi go de. Pe e mi go Yesu na hina. Da pe de kya na ma pe e mi go de na ma pe mi be na chero. Cha bra hi pe na. Pe o de cho na ma. O pe o de cho na ma, a na ma Yesu a te ta na pe cho ka de pi ba ni. Ma pe chu i ve a la ngu, u ma me me ni, a he pe na ma. Pe si nye na Yesu na, a chai to, pe si nye na ma. O, pe o ba ra, pe chai ya ba te ma. Pe me ku ke pe lu na ka. Ana ma pe he re di ma ni do na. Pe he re di pe me chop re be se to, pe me Yesu na to, na ma pe me be lu na. Ama pe te de pe ni ma ro na. Tira ke ye da ani be te sa se ani be Yesu na ni. I uba me ne lo he lu to. Mi ba me ne lo he lu to. Alolo ni ne chop re pe lu na, a o ba na te ju, a wu ka ba na te ju ne ma. Ana ma a cha se pu chop re te ju kle yu klo pe ni lu na. Ma mi de ma Yesu Kri na o de ma ku he ba hi ku ba shi ke na ma. Chu da si plo chai na mi na o ga. O to wa he na. Ve me ta ma de, ve ni hu ma de, ma ve mi pu, ve pi ma ku no ve na he na. Ana ma Kri a te ta na ni. Kri a te ta he na ma pe chu i pe ni ho chop ra Yesu te so i se pe ma ta mi a re be be, a re do be be pe ni na. Chop ra te so na ma pe ni na ma re o te he re o to te he na. A re o to na ma ma te si nya. Ma pe chai na te he na. Pe chai na te he na mi ba mi a cha hi pe ku ka re ba ka pe nya. Hi ta lo ta ke si du mi de. Hi bi mi ke re de. Pe di hi su na ni. Mane, chop ra na ne si kra ve kia ma na bi mi ma te hia. Na bi de da pa ke ma te hia. Si, to. Na bi ni pe ke na te u sop fi na ba ra, na bi ye te ma te hia. To lai ti lo na. Ta kra ve kia na. To lai ti lo e ma de be ma de. Sa ka pe te yalla. Ve u sop fi ma bro. Jisu u sop fi du pu, Si Po Lu he na ka ha. Si Po Lu na ma de Galati 2:20 na ma he me de si pa sa me ve na ke ye te pre. Galati 2:20. ꤛꤢꤩ꤭ꤔꤌꤣ꤬ꤗꤢ꤬ ꤢ꤬ꤞꤢꤧ ꤟꤢꤪ ꤔꤢ ꤠꤢ꤭ ꤞꤛꤢꤩ꤭ ꤒꤥ꤬ꤜꤢꤪ ꤔꤢ ꤋꤚꤤ ꤘꤣ ꤒꤥ꤭ꤜꤢꤩ꤭ꤟꤤꤓꤢꤦ꤬ ꤢ꤬ꤜꤟꤥ꤬ ꤟꤢꤪ꤯ ꤠꤢ꤭ ꤥ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤗꤟꤢ ꤕꤟꤢ꤭ ꤒꤥ꤬ ꤟꤢꤪ꤯ ꤒꤢ꤬ꤘꤣ꤬ꤚꤢꤪ ꤋꤚꤤ ꤥ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤟꤢꤪ ꤘꤣ ꤠꤢ꤭ ꤊꤢꤨ꤭ ꤟꤢꤪ꤯ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤥ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤘꤣ ꤠꤢ꤭ ꤥ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤋꤥ꤭ꤑꤟꤢ ꤛꤢꤩ꤭ꤔꤌꤣ꤬ꤗꤢ꤬ ꤗꤟꤢꤕꤚꤢꤧ ꤠꤢ꤭ ꤥ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤘꤣ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤐꤟꤢꤦꤢꤩ꤬ ꤡꤢꤪꤗꤢ꤬ꤚꤛꤢ꤬ ꤢ꤬ꤖꤢꤨꤋꤢꤨ꤭ ꤘꤣ ꤢ꤬ꤗꤥ꤬ꤔꤟꤤ ꤠꤢ꤭ ꤚꤢꤪ ꤢ꤬ ꤘꤛꤢꤩꤜꤟꤛꤢ꤬ꤊꤛꤢ꤭ ꤢ꤬ ꤒꤟꤢꤧ꤬ꤥ꤬ꤓꤝꤟꤥ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤘꤣ ꤠꤢ꤭ꤑꤢꤩ꤭ ꤛꤢꤩ꤭ ꤒꤣ꤬ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬ ꤋꤛꤢꤩ꤭ꤕꤚꤟꤢꤧ꤬꤯ Ke Si Po Lu na hena. Ve usa frena ma mobe ti ma bro ve. Ve ti ma ba tu hena mobe ti ve ya. Yesu ti hena. Kunele ve ti usa frena ma mobe ti ve. Si ti usa fre kunele mobe ti ve. Ve ti. Tera chomre na wa mi mi he bi ma. Lo he le to ma mi ti ve ti ji se ba na. Mama da. Tama se ni che ba no, no. No. La wi ni pe pe ye pe pia ko ye ga. Ne wi ni du le to na. Ma na ni, ana ma ve ti pe si he pa no. No. Ve ti pe si de kwa ba na ne ma. Ve ji che le to na, ve du le to na, ve si ni pa le to na, pe si. He ko ye na ba la. Pe si me de pe me de. No. Me na tu ro u he na. No, me na tu ro u he na. Pe pre ji pu de he na. Kri ya ateta ena ma. Kri na oso pe na ko he. Kri na apani pe da pe si pro. Pe no pani pe ni na Kri na ko. Tu ma u he na ma de. Kri ya teta. Ve ma chobare pu, ve ma Kri pu na cha sa ma pa do. Sobe ma sobe do. Chobare ibe ma. O ke ye ma le ba na to. Ke ye ma le ba na to lu na to. To pu de ke ve ai na. To pu de ke ra mi ma de. Te to da pe gru si ya. Be bu na ni. No, mira dira. Te purike, ana ma, te si hima de ma. Ama ve te si plo, te si la o pa na, te pia kwe ye na. Ve ma Krite o sa pre du, pura pe hie ka pu Si Po Lu na hene ma. Pe chai chai, pe chai chai to to be be. Chobra chi na ma pua pe de che ke de pe si plo na no. Chobra pe ni pe wa no. Me dira Kri pa to no klo ma ka ya ha so. Ma ka ye to yo sho no ka. Ke ye to yo sho no klo ma. Tai ta pri ye ba ti ma, tai ta pri ma to no. Ma mi de. Ma to yo sho na. Sa ba mi da. Pue to a ye na ma ke lu a. Ma ma ra. To yo sho ku na ma lo a pu shu ye lu ba ti a. Sa ba ma pu shu lu ma ye cha a ka se na ka a be chi na. No. Mira dira to yo sho de me ma ti u ti Kri a te ta na ko. E do be no po ni ni ne na mo be. Pina. Ando na Kri no a. Ke Kri a te ta ma si be e chi de a hi pe a. No. A me bu pe le. To a te ni ne ga pu Yesu Kri a te ta na ma pe be me o de ya. Si. Ni da ba kravet kya ai na ti min. Mana no? Te ni da hina. Ni da hina ne a je a yu a. Ni da hina a yu a je. Juwe. Ma yu e. Ma te da na ma yu e. Ma ne te tu na ma yu a. A yu na mi na vi na pu sa pu le ga da lu. Mi na vi de si yu ne lu pia lu he ja na. Pu sa pu le lu de pu se ke na ha. Ku ne ra me ka lu ra. Pera crowd. Pera crowd mo, crowd he la ke na. Ana mama de lo de na. Ta chi lo na, te mo bo to na. Tera te mo bo to ina ma te ni da bo lu to na. Tera ke ye go ne na ne Kri a pe ina pe ni, ne pe ni da ba chobra to ina ma, ma pe mo ni chobra na u ga. A o do na, chi chi me ta o do na. Tera chu du ve pi ve ni. Tera mina vi hina si ki dana te mo bo to a hina ma chu du ve ve ve. Chu du ve e ve a hi ke lu bu no no. O te lu hi de me ve te ma me ta va lu do. Si plo ko no ma o te bo lu da ta te ke no. Tera a mi bu ana de hina ma mai te hina ma. Da shi na lo sa ka le ko. No, da shi na lo sa ka le da. Ta ke na. Ke mina dura Kri a te ta hina ma. Yesu na po ni pe tu ma hina Kri a te ta no. Yesu po ma to hina ma pe e chu du na te ma ma pe a te ta ye du na. Ne te ta na ra pa te a re. Yesu te a te ta ma te. A bi she na Yesu ga. A bi she do. A ri she si ma ta pa ra pa ma so bi ba pu de ya sa sho na. Na se bu bu da. E si ma e chu e chu do. E si do. Da mo bi ni ve be. Da ke ni se be. Yesu ni ro Yesu hi me si. Ni. Ke ye da ha so he se. La hu. Ke ye da la hu. Lo ko he se. Lo ko ma bu su tu ni da klo na u plo lu na ha. Ne cha dap lo de mi na to ne te ni ba cha dap lo de mi. Ne cha dap lo no ma no so ti lo ba. Da ku no ma no so ne bu na. Te ki ye ne ma. A lo pi da klo do. Pi da klo na klo ka do. Pi da klo na da klo na ma u hina ha so na. Yesu pa do ba te ma pe ese ka na kri pu pe ese ka na pe ji bu na. A na ma da klo na ve. A na ma a si pi ba shi ki ma ve ma chop ra pu. A si pi ba ma ame ame ya, a si pi ba do ma ame ma de ya. O koro sing ki do ana. A si pi ba do ma. Ko mra sa ti the sa. Sa ti the ka sa. No. Ana ma ma de sing ya. Ana ma Yesu na wa mi ke ma de ma. Yesu pa do na, Yesu pa do na. Mana opo ni? Mana Yesu pa ate ta na hene ma. A ha so da klo ma do na. Yesu pa ni nene ma a ha so da klo e ti ere to bia da ke ye ni ma do. Da si plo hu na lo lo ni na pi pi ki da ti te che te che hu na. A ti si yo ga ga di na ke ye hu na. To ro ti na le ka ga di ti ke ye hu na. To ro ne me ma se ke ke ye ti mu hu na. Ma mi te ma o pi pi ki da ti te che te che da ku na u me ta ga ru to ro. A lo he te ma he ga da ti hu na ni. Ra ke ye ti me ta ko hu na ma se ke te mu na. Ama ke ye ni be ni ne chop re na te ta. Ke ra ha so e bia ve u chop re pu ra klo no klo no ga. E chu e re bia ve. A re ba a si pi ba no a si pi do ma re bra. Mana ke ra ni be ni ne Yesu ra ni. A re ya to te ra to ta kya na. A ni be ni ne ra ni. Ta pi pi na re ka bu no. Ati klui ke lubuna. Mamede areka mamede ma maruni ma mo pe osa prika beda kuna. Yesu osa prika ro ana ma hina kriana. Yesu osa prika da dukura te pi pi areka ana ma apiu pi ado edo oi dara ni mara. Me che Yesu pa to no kloni na te se ma asi e lo ko de. Se e si lo ka. Akaba na re. Tapa, tema, tapa, ya, pa, ya. Tema, na te sia, ini, ma. Tena piro, dia. Tena. Mana ni, ke ya da, Yesu pa tu na, na ma si jigu beno arena. Mana haso. Na te sia da po sa si lo da ba ya de. Te po sa, po sa si. Ebe adana, tanya adana tabli behinge ibro obro behinge ya. Nda lo, pia ka lebu ya tepe. Na de se, na se ga, na le, na lo se. Ana mama ti na mata la ba chopra mi chwa na, chopra pa na ke ye na za. Mi cha pra de ni na. Si pra ne no. Mi bido. Mana ke ya da chopra oni ne lu pu pyo le ni ne no pu ni na chopra ni. Ta phi phi na lu lu po sa se do do na lu po do sa na te se do do. Ta phi phi na te u sa phi na te kle ka ko ka e bi ma ko ka ku se ma ko ka i ma ko ka. No a te chwa te ki ma ko ka ko ka ka de bu na. Kana na, liklo na liklo. Sa? Sa o ani best create ba, kurati khabe be to lo le ana ba. Na de ko lo na ma. Sadi, ma buci uba ko, wingi ya. Wingi ya de kana bete ba ko no. Ina buci. Ini cona ma. Buci cona. Na reklama bete singa. Adesi. Adesi, mama tamasani. Mata masai ne ma adu pigere kero liko. Tale adu ya ma ne besuk di kodulu na. Si ve si yone no ke ya udah atau ma mata masa ko ni. Apa te ke ma ve si yo to la la do ma me di mo ne me lu te ma ni ba ni. Mana adu si re che ga si ni ke ve ma ne ta la ba mi che de ni do ko. No, aja ide puri ke ma. Ve te ni me lu ni no ko. Upre supri na pre ma lo hi na to ni ha. Mana e ni na he na ma kasa mi ba ti no. Ji to a si si ha to na. Si mo si pe su si ha to na. E ba supri be ne ja hi ba ma. Sila kama ya. Liu ba cho. Simule kabubru no. Mira tera simule kabubru. Mira tera vesi yone ama kaye kukache do no ni. Mane. Ibu icho bre ko he. Pi wena kukache ro pi mi che de pi ni na. Pe ayi arene no ama chobra buito la. Be tera vesi hi mai te na ma. Kriya teta ina ma Krido patu Yesu patu ma uhi na ma de. Kriya ateta. Kri Yesu pa ja hi ma. Por ke pe winyi na la pe te pa ku kya. Pu chu na pe te pa hi na ma me na chu ye mu pi ti go. Chuito bya ba na hi lu na ve. Sa ba ma le klo na le klo ve. Na hi tolu na sa le klo na le klo. Ama bete bana. Obu ni ya ke jana no. Na le be de klo. Mane o na sa bete to na le klo na le klo e ma. Ase na mama tamasa. Na ta klo ma o si yo e. Bito bi meta ke si yo e jana. Na. De pi pi na kedana pi tona ma tamasa ro de winyi er ken wa e. Kedana pi twa ve winyi er kada o mo sa ve na ta tana to tana Yesu na ma be mi ga de de pi te usa pe kuna. Abe du te ga buna. Na abe du te ga buna. Yesu te usa pe na. Alona bru pi pio le lolo pi mi bi lolo lo pi ve lolo te na. Ama ka ya hasona. Pe pio le he ba ro ta na gu be na ni. Ama ka ye lu ta ba na te se na. Na ba ma ba na te se ne ma se ta ka ya. Ne pla yang ne. Oh, ni na mi te. Ba na ta mi ri ne ma ni bra. Mi na te ba. Cobre pa te ma ani ve no. Cobre pa to ma ani do ho na. O chichi mita he do ko na ma a ho ne no. Mane cobre pa to ma chichi mita na o pa to ma a pia ne mi. Ke mi na te ba pe ni be Yesu ni be da. Pe ni be ma no po ni na. Ma me te kriya teta ma ne te usa pe ma ro. Yesu te usa pe tu ga. No usa pe no na da na ku na. Da lu kali na. Na. Mane pe cha isi pe si pe ta pe te lo be pe. A te si isi lo na upa pa ni he pe ye na. O in ne. Ba di pita pe ya. Na. Mi na ku kya a ta klo na ma ta ka da na vi ke lolo ve si hiu na ma ro. Ta ka da na vi ke lolo be te po ma re ne ko. Mane aluna si mi bi lolo to ve ba ta na ti ki ki ta na ti ki ki chok na a tu ve he ka tu si lo ve. No. A re te te to ko. Me pu chu na lo si su te na du gu ma ka to ve tu ve i bi ve te ze pe ka ma ve. Si he na ma to ai ka. Ai lo na ta ta me ta wa te mu ye te ni na ba ja. Kuchi ene ma a le du te tu te ma lu ne ne si plo tu pe lu si plo ya pe lu na te mu na ni. Si mo ni si po si mo ni do a. Mo ni tu ra to ku ne na si si do pe do po lo a du na ni. O po ke ye du ene ma yu a ya. O po ya pe pu du na ni a yu a ya. Ayuva. Ayuva, e mena ve da bona ve puto cha duna ana po. Beva. Mana. Ne puye dui ma yuwe na. Mana ne puye dui ma to ma ko ya ko se mu pie ko mi ma te he ili ke to. Ne ti mu ni a paro. Ne de la pe kriya teta ya si. Yesu ki dara paro ma pe te ye dui we pe cha me ese de na Yesu te o sa pe pe cha me kwe de Yesu te o sa pe ne ma. Ko yo ko se pe na ba. Ma me de pe te to to de ma to ne. Mana Yesu te to to ke ma o Yesu te ku kya me ye de pa pe a ke do. A ku a ke do ba na. Ne puye de ma a du le be be a du le to be be ta na to ta na ma e se se ba. Mana ke ye pu na he o ta pa ma me de. Ta pa le do ta na na ma me. Ko de ti le fo ba. O ko de no ko de no ko de da de mo me ba. No. Tera te da si te ma to na te he ne si cha cho e na ma to ma we. A to si ba. Na tera si yo ne, na to ku ne si ha so bi na re ne no. Ni be Yesu to bara to ku na cha pra, ese ka bana ti, pe ji pu na ni. Ta kya na si yo ne si, mene ta kya na e bi ka ba na go ju ne. Na. Mari ta na ba Yesu pa do te e ti do du ye na. Na, to si pro du ye te ma, ke si do be ye na re ne. Ne ta sa mi gu ba ma e na chop re de ba mi no na. Ne. Tera ke ye na Yesu pa do na ma. A ju do na. Cha e se te na Yesu mi. No sa pre ke na Yesu na, da pe te sa pre ku na. Na. Pe e sa Yesu ma pe e be ka do. Yesu no ma be u da pe ku na tu ma. A te u sa pre na te pi pi na du te na tu ma pe ni na pui bu na. No? Abo po he. Ke, mena. Meta si ji lu, ma meta si ji to cho, ta na me pya ka lu na pui lo si plo. Mama da. Sana na. Ku ne ke na ke na ne. A ni be Yesu to, na ma meta si ji to cho, be Yesu na pya ka Yesu to ke to ne. Tara, uena a meta si ji ho ga ranya. No, mane apya pege de ke to ko ga si plo na to ne lu bon. Je pe pya to Yesu de hin ma lu ma re. Lo pe ni da lo na ma. Lo pe ni da lo, o ko na, okay, pe ju lu na ma. Pe ju lu a te i be, pe ni da lu a te i be na, pe no pe lu na, pe ni na hi pe te ma pe kana ga pe na, pe chele pe si plo ra ni na pe mi u ne ma. Te u sa pe kri a te ta na te pi pi na li ka ba, no? Te pi pi na li ka ba ke ye me ta pe te u sa pe na u si ni na cha plo na pi ba ta te na ni no. Ye ma kri a te ta no. Yesu pa do ma ta i to ko he. Ke a to ba de do ne. Ke. Ke. Pe pa bo sa me ba na. Kri a so do le na. ဖေယာ ခရစ်တော်လူတွေ ခရစ်တော်လိုချင်သော အသက်တာဖြင့် လုံးဝအသက်မရှင်နိုင်ကြချေ။ ထို့ကြောင့် ခရစ်တော်အလိုတော်မူသည် လုံးဝမဖြစ်နိုင်သောအရာ အလွန်ကိုခက်ခဲသောအရာဖြစ်သည်။ ထိုသူများသည် ဓာတ်ဆီမရှိသောကားနှင့်တူသည်။ ဓာတ်ဆီနှင့်တူသောရေကို ထည့်သော်လည်း ကားသည် လုံးဝမရွေ့နိုင်သကဲ့သို့ ခရစ်တော်အစား မိမိဉာဏ်စွမ်းအားဖြင့် ခရစ်ယာန်အသက်တာ တည်ဆောက်ကြသည်။ ထို့ကြောင့် စစ်မှန်သော ခရစ်ယာန်အသက်တာဖြင့် မရှင်နိုင်ကြခြင်းဖြစ်သည်။ E ko lo ba na me to ra ka ra na de no ma de no ka me na de no ka ma te to te dashi to a de no ma te a de no to ta ku ka lu no ta ma to no lu dashi. Ka hina de ima esi ti che ti de ta te ni gna ni ko he. Te na kri a te ta hina ma a krabi ga chapra te kesi do na chapra hi ve na kesi do be to ma me te hina ma ta da ba u hina da shu do ni. Morkana ne de te tai ti ne de te ba ke pa to ko a lu do ma me de. Dashiu do na. Mane mukara dashiu na mane tate ya bete na tate. Ami ba mane. Luba. Morkada dashiu do na ema. Ne te de bete pri bete ma lu do na. A lu be do. O ya tale so te ma lu ta ga na. Na le do da du na. Ya ku so na. No. Mentira alo dune made, kriya tetana. Dasi. Dasi mama de. So. Dasi mama de. Chichi mitana, chichi mitana ma chobre. Alo dune chobre, puni pino he. Ke pe papo same, ba libana. ထို့ကြောင့် ခရစ်တော်က၊ ငါသည် စပျစ်နွယ်ပင်ဖြစ်၏။ သင်တို့သည် အခက်များဖြစ်ကြ၏။ အကြင်သူသည် ငါ၌တည်၍ ငါသည်လည်း သူ၌တည်၏။ ထိုသူသည် များစွာသောအသီးကို သီးတတ်သည်နှင့် ငါနှင့်ကွာလျှင် သင်တို့သည် ဘယ်အမှုကိုမျှ မတတ်နိုင်။ ယောဟန် 15:5။ Yesu Kri na ena. Ve mama ti mo de hia. Sepi mo, si mama de hia. Kedana si chi chuna ve to ma si si na mi ma de hia. Tera na me ka kri ya na si ti de keto ma mi de. Ni chi chu do na. Na ma, ma si me ta ve Christmas somo si na ve he. Asi si ma to to ra. To ne ne ma na u i che do na. A tu ni. A phe si ma u lo ka, a li si ma u lo ka, ma na a tu no. A to a lo ja na ni ne na ya. Ma na de, ma na somo na to mo ka. Somo na to mo na na no che de che do ve to de cho, ne ve si li me ta to no ve. I ma i che to, u ma u che to, ri ma ri u ka to. Na, to la mi li de ke pu ga lu na. A li de ke pu ga ya bu na na. Somo da klo na li de ke wa. O do ma na se te pu te. Ma mi de si nya. La ta ni ne de so ga. A la chi chi ni ne de na mo ga. Mi na te ra na ma ka kri ya e ma se na Christmas tree na. A to a ne a li de ke ya bu na ya. A se a po si ma u lo ya bu na ya. Ma na u i che do. Pasama bicho la mi na. Ani bicho la mi ni. Na ma li de ke cha to lo ya na ha. Usi krisi lo me ta le vo na ma te pu chu ve. Ma na ke ya du na ko ma, ke yu sa ta bra. Na, ba la de be sa, be se nge, u hi me na bra, usi pyo ta bra. Na pu chu na ma to a to a ro a mi me re. To bra Christmas mo lo na he ma, e ki ma e si du ma ma re. Shi. Ta cha lo ni. Ku chi ma cha ma de. Tu ra na ma ka kri ya ka li na he ma. A hi shu ve ma ve cha ve. Ku chi cha na, ka ye cha na. A ma de ta cha lo da so mo lo. Na. Mi tu ra kri ya pa, Yesu pa to no ka. A to ka ka no. Te ni ku la ku le me. A re ne ka ka no. Angudu mangudu ke kana. Ucap sita kaya ni Christmas tree ma tomo mati ma ungu ungu ya mu. Toko ya si una. Toko ya si o angudu ne kaya puna. Te ma soni ne ka ha. Mana soni ne he de dira ma upatu ga ka pena. Aji ji bana moda. Ka du ko thosa kra ko kra ko do u chona. Asi ti bra na kla. Ra da tu ko na da kla da la si ti du lo chona. Me ta ka poro. La si ti du lo chona asi na ma. A di ple to ka ya bona. Mana u iro a lo pe ke de ke do to lu lo na o la kana. U iro to a lo pe ke do to me una. Mana u soma u da aji chuna pena kla na ma u ili to. Lo a se po te na ma u bai lo le sa ma de a te po le u ilo le u me ta pe ka se do. U ilo pe ana u lu i ja lu a mi bo na. Te ro ve si ma te ma. Kriya a te ta e na ma. Pe chi chuna Yesu to e na ma. Ja se ti na de ma po na. Sana Christmas sobo asina. Atu we ite ma haso we. Ani ne maro. U ma kesi do hena ma ma plo a se po te ma a plo li plo so no ha. A kesi do hena ma haso na. Ere ka hena ma haso na. Haka cha sa hena ma haso na. Sobe ka hena ma haso na ite ma tu lo lo no. Mane ala to ka no ro me ta to ka no ni. Mane somo na ni ne na hena ma. Asi no wa. Aya tao no. Ayata no asina. Tera pete chira Yesu to ma pese po te bega. Te bero a te bena te klama tuna. Tera pete ata pete ta na Yesu ate ta uto ene ma. Ana ma peto besingi penina mare pete chichi metana. Tasi dona. Veto be ka kya da chobra o peto be teni tabi. Medera no duna mare. Ni ne ni pigi ya ni. Nya shwa peto be moni shalu nya shwa peto be shi shi lo shalu peto be mini ha. Mene nya shwa pe mi shwa mare. Nya shwa pe chai tolu shwa. Nya shwa pe chai pe si shwa lu da re to. Pe me talu te subu na ha ke yema. Mana me te bibi. Yesu Krista ne o to na ve to ma sep te bero a he na ma pe te ta na o to ko ha. Pe te ta na ma a li te ke to a se ko ha pe te o sa pe a se po te to na ma a u me ta chop ra da pe ku ro ga. Na me na o ve te pre ke ye me ta ga chop ra da ve ku e na ma lo du ne pe pre ji bu na pe to be te ni te bi ba ro pe to be chi chu na mo ve. Chom re na. Pe to be no po ni pe ni na mo ve. Chom re na. Na a ye chi ne me da pe to be me na pe te mo ni chop re na ko ha. Apua kula hina ma mi buti hina ma. Esi mina vina ka. Esi re pu uteng nyalu na esi timuni na re pu ta yua hina ma. Esi ma te ri lo ka sa ni uda pe mau pe kusi na da esi na acha de ke puna amu pise ma ka ya de pre pre sim da esi cha che bi sa lu na na. Kula na kula sina ka. Ana ma esi mi ma de. Ana ma esi mi mai te ma is hot he kasa ma de mina vi pleguna. Timuna, chichi mitana. To pori ke ma pi na chobra na ma pi to bi mina na. To pori ke na ma pi. O to na chobra na nge nge. Era pi bi pa na e to nge nge ra pi. Pya shu pya ke pa na e to pi o ga de pi te a ta te ke na ma. Sana pi si pu ti pra nge nge ma. No. Te de la yi chi ne ja pe to be. Pya shu pya ke tu na cha bra na, pe be shu na cha bra, pe cha ka na cha bra. Ai re lo ma pa na na, pe cha be na e na. No. Te de la te mo he na ma lo che ku kya ta di tha no. Te mo he ma lo che. Ma ne ne da pe be cha the na. Te mo da lo che ka tu na ma Christmas so mo na. No. So mo de a si lo che ka tu na klo na ma ani ne ma tu a. Tu. Chichi mi ta da ani ne ne he ne ma a lo che no. A lo che ku ke me da pe to be be ba lu bu na. Ne da pe to be shu da pa ni du he. Ke pe pa bo sa me ba li na. စစ်မှန်သော ခရစ်ယာန်များသည် စစ်မှန်သော ခရစ်ယာန်များသည် ခရစ်တော်ရရှိပြီးသောကြောင့် ဓာတ်ဆီထည့်ထားသော ကားနှင့် တူသည်။ ကားသည် ဓာတ်ဆီအပြည့် ထည့်ထားသော်လည်း စက်မနှိုးပါက ဓာတ်ဆီအားဖြင့် မသွားနိုင်ပါ။ သို့သော် ကုန်းဆင်းတွင် ဓာတ်ဆီအား အသုံးမပြုသော်လည်း အဆင်းဖြစ်သောကြောင့် အရှိန်နှင့် သွားနိုင်သည်။ ဓာတ်ဆီအားဖြင့် သွားသောကား ကျော်သွားနိုင်သည်။ ခရစ်တော်ရရှိပြီးသော ခရစ်ယာန်များသည် ခရစ်တော်သည် အားမကိုးဘဲ မသုံးဘဲ နာမည်ခံ ခရစ်ယာန်များကဲ့သို့ပင် မိမိတို့၏ ဉာဏ်စွမ်း အသုံးပြုသောကြောင့် ကုန်းဆင်းသော အဆင်ပြေချိန်၌သာ ဘုရားအတွက် ဆက်ကပ်ခြင်း ဝင်ငွေမရှိ အလုပ်ပြုတ်ခြင်း၊ အခက်အခဲတွေ့ခြင်း တည်းဟူသော ကုန်းအတက်တွင် ဆက်မသွားနိုင်တော့ချေ။ ကားသည် ကုန်းဆင်း၌ဖြစ်စေ ကုန်းတက်၌ဖြစ်စေ တွန်းဖို့မဟုတ်၊ ဓာတ်ဆီအားနှင့် သွားဖို့ဖြစ်သည်။ ဓာတ်ဆီအားနှင့် သွားသောအခါ စီးသောသူသည် မပင်ပန်းသည်သာမက ခရီးဝေးဝေး ရောက်နိုင်သည်။ ကဲ ဓာတ်ဆီပါ မော်တော်ကား နတခုနိုင်မှာ ရှိုထဲဘီဘီ ရှိုတာလဲဘီဘီ အချော့ဘီ ချော့ဘီတော့။ Chombe. မနဲ့ ဓာတ်ဆီဘာကြတဲ့ဒုရ မော်တော်ကား ရဝိဟိနာ မတဲ့။ Ke. Dasi de ma, Mordekai phra to na de kuna hene ma, sena no to lo he. Dasi uye de dura sena du du ra pra lu to hene ma. Uye na dasi u ba de dasi u na, ana ma si he ma de ma. Ke ye de ani be ye ta chop re he, chop re ye ta ma ne, ano u so ani na chop re to no. Ke ye na no klo ma na. A se pi ba shu ki na ma. A chop re ni na ma, te chwa ne. Ana ma se na ma ta shu no ko. Ta shu no ma Mordekai na se phra do. Ta phra na ni, ta phra lo ya na Mordekai se phra na ya. Mane Mordekai se phra na ma si do a chi ta ga da bri ba ra le to le ma lo le te ma u. Wa te de na dasi a bu na. Mane ke ya da ani be ga Yesu be. Mane no ga Yesu to no ko ma ta phra do so. Ta phra ta do da le ne ma li te kya ga ne ma lo lo. A le ku cho na. A te be ga be to. No. A te be kya ka be to. Ma me de na ma. Dasi u de ra ma te, ma te lu do de. Mordekai no do. Mordekai no do na. Me na da Mordekai li no ni na ma pe to be me de. To be no. Pe to be me de. To be no. Pe to be no ni. Pe to be no he na ma. Pe to be me ma de ma pe to be a ko chop re no he. Be be a ko chop re na. Pa ro chop re. A ချစ်ခြင်းမေတ္တာ na lo ko no. A be da be a bu na. No. Ke me na de ra အရေးကြီး ne cha. Dasi pa. Ta du ra se phra do ma ပြဿနာ u no. Se pa do, se phra do dura dasi pu lo ma ပြဿနာ u no. Ra ba ta le ba na ma ya ki ba. A te shu ba ma ပြဿနာ u ba. Me dira lo du ne ma de. Dasi na. A lo du ne. A lo du ne dasi na. Te dasi de Mordekai u, dasi de se phra na de kuna ene ma. Te sho ta le bebe, e se se we, a chwa ya lo che, kle kle mina. Mane Mordekai de dasi u, mane se phra to na de ku ene ma. A ta le sho ma phre ga ne, na le ho we ba le ku na la. A chwa che ga ba da ro do po do. She ya she pi do to mina to lo. No, mina ku kia, အရေးကြီး ne ma na he. Tera da mate seti ne se shi na ga. Pe te o sa pre ku na. Pe da si pra la da wa hi ne ma pe to be here mo be u be Yesu, Yesu. Ara ko na shora pa me na. Ne da pe to be he ju da shi na. Ku ne ke na pe pre pre ji bu na ga. Pe ni ya ke de che he na ma. Pe ni bi ya chop re na. Pe ni bi ya chop re na ma pe se na pra na. No, tu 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 da pra na. Mane ali lu ngi na ma alu du ne da shi na da pi ana no. Ali lu be ngi na ma alu du ne da shi na da pi ana. Da shi ye na ma chop re ti het re, chop re ti pe ni pi. No ko he. Alu ko na ma alu du ne da pi ti het re ni chop bi na no. ချစ်ခြင်းမေတ္တာ na. Alu du ne pi cha na, ချစ်ခြင်းမေတ္တာ na. Te ma, u hi na, te ta na he be be he to be be, e se se pe Mordekai na ma alu be ba ko he. Ke me na pe pa bo sa me, ခရစ်တော် ရရှိပြီးတော့ ခရစ်ယာန် mi ana na. Dasi ani kono kangelo ဒုက္ခ si. ဒီမျိုးတွေ မဆို ခရစ်ယာန် အသက်တာကို ပြုစေပါနိုင်၏။ အသက်ရှင်သည်လည်း အရှိရာ မဟုတ် သူ ရှင်သည်လည်း ဒီခန္ဓာ စိတ်ရှည်နိုင် ရှာနိုင်၏။ ထာဝရဘုရား တရားတော် မွေ့လျော်၍ တရားတော်ကို နေ့ညဉ့်မပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့သောသူသည် မင်္ဂလာရှိသည်။ အကြောင်းမူကား ထိုသူသည် မြစ်နားမှာ စိုက်လျက် မိမိအချိန်တန်မှ အသီးသီး၍ အရွက်မနွမ်းတတ်သော အပင်နှင့် တူ၏။ ပြုလေသမျှတို့မှာ အောင်လေသည်။ ဆာလံ 1။ No, e ke. Yo ko lo bana. Ke bana pe meta mai te na ma. Da pe ni be ni ne kri na te he na, pe wo ka chop re kri te o so pe o cho be na wa he. Ana ma, asena dasi na mi mati na ma pichona dasi ana. Sena pichona dasi ya pi meta ya peta na duka si ya to da pi sa pi mi da du li pi pi na. Picho bi na pa ma de. Picho bi na ti siplo tu siplo chele che siplo ma a pui po a pui ba ko he. Ti siplo pui pa na. Mami de ma ka ya de pri na ma asena so da ta tu na na. So da ta tu na ta mo na hine ma. Ki chi ki ku ma a lo he lu ni do ko ha. A shu a la zui na ta da ta le ku kya me na la chu o ta ku kya. A si na ma me na ti bi bu na. Mami de ma la chi chu na a mo na a mo na zui na la ta ba de. Da ta le ku kya. Te ra pe pe ji pu he na ma. Pi pi hu na so mo da ta tu he ma chop re na he. Tu ma me na a si pi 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 do pi pi si pi pu na a mi ba ma de. A ti bi ba. Pi ki ta da no e ba chi chi mi ta he ma chop re na tu he ma a ti bi da. Me de ra a do ko na ma pe pe ji pu du ma pe ka sa pe na le ve no. Pe pe ji pu ma do ma ku ne ve hi na ti ni. A hi ga de ma te de pe a si te ni ve ba. De ni ko lo ga ya be. Ma me de na ma. Singi ma le to ko. No, ma ne singi ma hi ne ma o ke le lu a pe me ta che ba ko he. Me na de ra u hi na yi chi ne cha. Chi chi mi ta hi chop re na. Ni ya de ga na a bi pa ku na. A pa tu hi ne ma, ba a pa tu na ta na na ma. Pe da si lo na ta na na. No. Ba u hi na ba u hi na pe chop re pa tu na ta na na ma pe da si lo na ta na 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 pe te mo na. Me te ra mi na vi na ra pui bi e lu hi ne ma pe to bi mi ke sa ma de. Ji ke se da si. To ra ve sho si pe ji pu kle na pe re pe re pe me ta re ke ye te su hi ne ma na ma. Ma ti ta re na. Da si ta yo. Da si ta na. Cha pi ba pe ke sa na. Ke ye da, ke re si he re, ke ye si me pu re, ke ye ti su si, a si me tho re, ke ye ti su na, he ne ma, ana ma chona chop re. Chona chop re ma do, ma u ya na chop re na. Ke ye da u ya na chop re na ma, a me tho ka ti su do na. A me tho ke ye ti su na. Ma ne ke ye da u pu na chop re na ma, a me tho ka ke ye ti su do, a me tho ma re. A ti su na. A me tho a de na ni hu na. Ma do he ne ma. Ma ne me tho lo, ma ne me tho ne ni a. Ma ne me tho ni ne ni na. Ke ra me ka ma do do ne ma, me tho shu do ke ye ba, me tho ya ni do. Chop re ma, chop re la ngo, chop re na ma, se na ma do na. Ke ra u pu na ma do na ma to to re. Ke ra me to chop ma do na ma pli do he na na. Ke ra me to chove ma do na o be pise pia e ba e cho da pa ma pise pia na aplica. Pe me ma do he na ma pele mi ma de. Pele mi to a pe ni na le ti ri pe ni na. Ji to mo li mo li ni pre mo na ne te o a te o de ma do ngi ba na de. Kamini shemini ya. Are ne no. Te ma uche mu an nai ko ni. Ma me kamini. No. Te hina ma te uche mu an nai ko na jana. Na me na te ra si he ma de ne ma. Pe te o sa pre ku no ga. Me da pe to be me pe ni po na. Ana ma mera pe Juda shina ne. Ma mera pe to be pya shu pya kina chop re bona. Be be me chop re bona paro mera pe be se shina pe ni bona. Ke mina. Ti hina u ine pa, ma ne te dura shu kina chop re ne he. Mina ta na ma hive pa ga mina. Mina da shi lo hine ma. Su pe la ke ga da shi no. Tabro hina da shi a tu ma pe cho bi ba. No. Ku ne hina va te ji ve no shi lo pli ba na shi ni be ni ne kri na. Shi ni be ni ne kri tu ro. Shi vi shi vi shi ko i ma de. Ala ngu na. No. Shi shi vi shi ko i ala ngu shi shi ka de. Pi cho bre shi shi me tha lu ti lu bi na. Mena ku kia pe ni be ni ne Yesu Kri de hina. Alu mai te hina ma. Alu ma pe no pe lu na pe ni na no. Ama te moni na ko he. Chopra pena si he ne ma ke he si ma lo he bu da, ke he to ma lo he bu da. A pe si plo go pe ni te ni mu me ri che shu na ma au bu da ko he. Mane chopra pe to he ne ma pe te ni shu la che ba ke. Mane chopra pe he ne ma a ko ke ka di ko he. Ke me na ku kya ta na pe na ro lu chi chi me ta. Chi chi me ta he ne ma chopra ku dai le ku kya. Pi to pi ro lu no mi he. Te ma chopra na a mi la du te tu te ba. Te ma u me ta ka ma de. Te mu de pi ku ba ko he. U me ta ka chopra de pi ku na ba. Chopra kri so so bu si pa te pri. Chopra mi la du te ba he. Amen. Amen.